السلام عليكم يا جماعة، صباح الخير. إن شاء الله انتوا طيبين. كويس، للمتابعين يا أخي. خلينا نحييكم يا متابعين. نقول لكم والله انتوا اللي قاعدين في انتظار بتاعت اي فيديوهات انا لما نكون جاي انزله، وانتوا بتكونوا موجودين. يعني ده من حاجة كويس شديد، كويس، لانه مشكلة الجنوب ده مشكلة كبيرة شديد. حتى احنا بنقوم من النوم مرات ما بنغسل عيوننا وما بنعمل اي حاجة ولا بنسوك ذاته، احنا بنجي طوالي في السوشيال ميديا ونرسل رسائل. المهم، ان شاء الله انتوا بخير يا جماعة. الصوت ده لو واضح، اعمل لي thumb up. صوتي بس، صوتي لو واضح، قول لي واضح. انا شايف الناس شايفين. I know no comments. Okay. لكن انا داير اتاكد انه الصوت قاعد توصل. داير اتاكد انه النفرين الموجودين قاعدين يستمعوا تحت. صوتي كويس يا بونينا ليجي؟ بونينا ليجي، صوتي دا كويس ولا ما كويس؟ اوكي، كويس. بونينا ليجي ما قاعد يرد ذاته. كويس. نيانتوك. Right. صوتي ده كويس؟ My voice is clear ولا نقرب؟ Okay, thank you, Ponina Lege. Na longa sere. Na longa sere. Bandaya ke. Ana but. Okay، يا جماعة. الليلة يمكن حنجرها شوية، لأنه أنا شوية slow كده في الشغل. وأنا أول حاجة كتبت العنوان هناك معروفة، وأي زول قرا، لكن أنا كلي ندي الأولوية لأهالي Equatorians في كل مكان. يلا بعد كده أنا بنجي نتكلموا على عنوان بتاعت اليوم زي ما أنا كتبت فوق هناك. You know. So فالمهم اللي أنا كنت داير أوضحه، لأنه في ناس يعني محتاجين لي أنا أكون في السوشيال ميديا. لكن يا جماعة، ما أكل عيش ده كمان part of my life, you know. أنا ما ممكن أقدر أعمل فيديو كل يوم، كل يوم زي باقي ناس تانيين. I cannot do the videos every day, every day, every day, every day, every day. لأن حاجات ده أنا أعمله هي حاجة ونسو. كويس؟ هي حاجة ونسو. Because إننا كـ Equatorians, you know, we talk everything أنا كتو فلتا. What Equatorian need is what the Mundari did. شفت كيف؟ حاجة اللي إيكواتوريا دير عمله، ده حاجة المنداري عمله. وحاجة المنداري عمله ده، ده ما أول مرة كي حاصل في تاريخ. قاعدين نتذكر تكون قبيلة تاع بلاندا، قبيلة تاع ندوغو، قبيلة تاع ويسترن بحر الغزال، بالذات ناس بلاندا فراتيت ديل. أمن عملوا نفس حاجة كان في بنات تومون. لأن تكون عارفين بنات. طبعا ياو، اتا كان ما دالو، هو بيجري قدام. You know؟ هو بيجري قدام. اتا كان ما عملو ليه حاجة، ما وفر له حاجة الكويس، هو بيجري قدام. So بنات دايما أمن يعني بي كردوا محل الفوقو حاجات الكويس. You know؟ So عشان كده انه أنا قر ما شكل بعدون تنا زي ما أنا كلم مرة الفات. منداري تا تالي، منداري تا تركيكا، منداري in general. Gede ma shakla badun. De nadafa. Nadafa de ki bada kida, ashan ta der aminu security ta taki. Ma mara de gal hu deif, ita bi control o. Ita kan ma control o, oma bijibu rajil gidam ena taki bada kida hata kan ita abu fi bet. Shufta kef? Hata kan ita abu fi bet, u zatu bijibu leta rajil gidam taki. Ma bigo ma indu adab. So, ashan kida inu khatwa al Mundari amulu de, fi gabail amulu kalam de. Faratit amulu fi Bahr el Ghazal. Banat tomon kan, yani, kalas, kan kulu kura ke amulu fi den ta jama den. So, fa amon bada tifu tifu nusuan ta tomon, banat ta tomon, iyal ti ikwat ta tomon, haja del, haja de wagif. Fa haja al Mundari amulu de, de ma haja batal. De bi gulu charity, he start from home, nadafa. U bardu nafsa haja gabila ta Azande amulu kalam de. Amon katulu banat ta tomon. Ladu fi juzu jere jere alila, biga fi Uganda u wen wen, ma der reja, ma bagder reja tani fi Dar Azande. Ashan kida ana ikelem binu gede gabail tanna kulu ta 43 de gede tabigu kalam de. Indena sitta gabail fi Central Equatoria must take the same action zai Mundari amulu. Indena kamsa wala sitta wala saba gabail fi Eastern Equatoria. Kaman lazim gede tabigu nafsa kalam de. Lanu ana ma asuma ayi haja fi Eastern Equatoria. Ana ma asuma min Madi. Ana ma asuma min Lotuko. Ana ma asuma min Buya. Ana ma asuma min Didinga. Ana ma asuma min gabail tanna ta Eastern Equatoria de kulu, be Toposa ana ma asuma lisa. Ana amulu nafsa haja. Gabail tanna ta East Equatoria de gede amulu nafsa haja. U fi gabail bardu indena fi West Equatoria. Kan de Muru, kan de Baka, kan de Avukaya, kan de gabail na ta West Equatoria bardu al ma amulu kalam zede gede amulu. Lanu nas del amon jain, fikra tomon huwa fikra ta demographic change. Fikra tomon amon der shilu jil al mojud fi area bara, jil ta tomon ya gede kun fi gaid. De nafsa kazalik hajat al huma amulu, amon amulu fi Bahr el Ghazal. Ana kalam de ana ma der repeat nafsa ta kalam de, ana bikerer, ana bikerer, ana bikerer. De protection, ita ki protect family taki, ita ki protect ikwat taki. Gede ma lagbatu dom tomon ma dom ta shawatin. Nas del shawatin. Al leta kun asuma fi tarik ta alam de kulu, fi rajil bi jozu mara, bi geni bet ta nas mara? Ma fi nas fi dunia de, ma fi bashar fi dunia de bi amulu kalam zede. Illa Dinka. Illa Dinka. Illa Dinka. Le? Uwo der shilu hagak. Hagak de zatu uwo der shilu. Ashan uwo bi ja fogo, bi ja be teriga ta mara. Fa gede ana fata ena tanna fi Equatoria. Fa ashan kede ana wodi charity tai ala ki bada min Equatoria, bad kede ana bi wonusu fi hajat al ana der wonusu fogo. De ma shitima. U kaman gelli nashkur nas al ki daiman ki ja der asuma ana ki wonusu fi shunu. U rasail de hal ki ishtagal wala ma ki ishtagal. Lanu kan u gulna kan dik, saat kan ana ki wosulu rasail, fi nas ki fahem gal yaki de karahiya. De ma karahiya. Ita kan ki goma aku taki, wala uku taki min num, ya aku tai, ya aku tai, ya Longaser gum, ya brother gum, fi haja ma kwes. Mana ita lazim gede gum. Gede ta asuma. Gede ta ma istahgar be zol de. Lanu de zol uwo ze alarm binisba leta. Uwo ze prophet binisba leta. Gede this time Equatorian gede fata ena ta tomon inu binu ana num fi zaman tawil. Ana der gum fok. Ana der ainu mushkila ta beled kura le wen. Lanu ala kan ta ainu shikil Junub Sudan de, Junub Sudan de ya biga Equatoria ki masil Junub Sudan. Hal amakin tanin del kan ki ish kef zaman? Gabli lisa ma Junub de ma itgasim, kan nas del ki ish kef? Amon kan ma ki ish, amon ki ish. Lakin fi haja isim ta to istigrar. Fi nas indum adam istigrar, al huwa ruat del, al huwa Dinka del. De nas amon indu ugul bita European. أمريكا ساعة ده كلو في أمريكا هنا لقو Native America. دي نفس حاجة دينكا قاملو. تا كان يعنو تاريخ تا أمريكا. يلا تانو في حاجات القاصر في جنوب السودان. تا بيجا لقو نفسها. ده حاجة شيلو مننا. كرة تا بيقو. وأمن كذابين، منافقين. قال أمن majority في جنوب السودان. وفي ناس مقتنعين بكلام ده، أمن majority في جنوب السودان. لكن أنا كبشير، أنا ما مقتنع بإنه دينكا majority في جنوب السودان. كان دينكا majority في جنوب السودان، لي جيبوا حكومة يوغندية في جنوب السودان، جا دافع أمن في 2013. ما إنت majority، you can do everything. إنت colonials، you can do everything. إنت ما ممكن بيجيبوا ناس جا دافع ليتا. فالمهم، charity start from home, and this is what I have to give it to my people, Equatorians. This time قدر عنا ما نوم، عنا نوم كفاية. 21 سنة ماشي ل 22 سنة، عنا نوم كفاية في داخل الأراضي تاعنا، في أي حاجة الكي حاصل فوقه. ف now كلينا نمشي لعنوان أول حاجة. وإن شاء الله يمكن أنا بيشيلوا، إلا يمكن ساعة. أنا بونس يمكن زي ساعة. أنا بيطلع الفي قلب أنا، الفي بدن أنا، يمكن زي ساعة إن شاء الله. أنا كنت هناك short message. كويس يا جماعة. الليلة طبعًا ناس بيقول: "يا أخي، بشير، بشير ليه ما قاعد يتكلم في حاجات الحاصل من سالفا كير ساعة هو كان في إثيوبيا؟" أنا قلت: "أنا ما حاتكلم في كلام ده، لأنه في ناس already اتكلموا عنه." لكن أسلوب بتاعي بيختلف دايمًا من ناس القاونسو. أنا ما فاضي ل health بتاع سالفا كير. Health بتاع سالفا كير ده أنا حبيته وأنا دايره. سالفا كير ما يموت. قدي هو بس عيش زي ده. قدي ربنا قطع قطع لحم تاتو one by one، one by one، one by one لحدي هو كي موتو زي ده، هو كي عاينو نفسا تو يا هو كي موتو. ما ده زول يا جماعة. أسيسو، أسيسو رابو. أي حاجة الفي راس تا دينكا كتو. سالفا كير ياو زول التاني في تنفيذ، كان بقى في emergency، كان بقى في حاجة حاصل، سالفا كير ياو بيشيلو شنو؟ Position ده. ده زول كي نفذ ideology تا جنج. الليلة دينكا قال ما داير كلام تا سالفا كير ده. This is one of the نفاق ووسخ وقرف. اسمع ده الكلام ده كويس. ما في دينكا يمثل ليك قال بإنو يا زول بكره سالفا كير. ما في دينكا يقول ليك يا زول سالفا كير ده يحملو مسؤولية. No. مسؤولية جنوب ده في راس دينكا كلو. They are the cause of suffering in Junub Sudan. إنت, you cannot compare a Dinka citizen and the Dinka in the government and the Dinka is still alive. They are the same people. There is no any difference between the Dinka in the government and the Dinka outside the government and the Dinka outside the diaspora or the Dinka outside the Europe and all over the world. Dinka is a Dinka. The same mindset, the same mentality. We cannot run away from that. Health بتاع سالفا كير أنا بقول إنه سالفا كير health تاتو ده، ده دم تا ناس، دم تا مساكين، دم تا خريجين بتاع جامعات، دم بتاع engineering، دم بتاع دكاترة، دم بتاع ناس المفروض يبني بلد، وقتلوهم كلو. هل الناس ديل من ياتي قبائل؟ من قبائل ال non دينكا. الناس ديل من وين؟ لو ما لقيت من إكواتوريا، بتلقى من فرتيت. لو ما لقيت من فرتيت، هتلقى إنو ده من نوير. ده تخصص. عشان إنه ناس يعرف أنا قاعد أتكلم في شنو. سالفا كير ده أنا دايره ما يموت. هو يجي، هو يشوف في شنو جنوبين جاي يعملوا في الدينكا. يا. أنا داير إنه الناس عارف كويس سالفا كير ده ما يموت. بالنسبة لي أنا، he must not dead. أنا داير إنه سالفا كير يشوف دينكا في news، دينكا في جنوب السودان. How are they pay price from the 63 tribes of South Sudan? Because the abuse of the Dinka for 63 tribes of South Sudan cannot be compared with all the struggling Junubin was been struggled by the Belgian, by the Britons, by the Arab. Junubin never struggle like the way what Dinka did to Junubin. That's why we say hallelujah to the God, inu Salva Kiir ma yamut. Bes yakun gaid zede, yakun gaid zede lahadi ma nas kulu bihanu. Kalam da bizakirni, there is a Jurchol guy. When we are in Equatoria, we are young, on the small age, the guy called Natali. That guy called Natali, when he come in any small area in Equatoria, tomorrow you will hear that there is a death, there is a funeral going on. So, this guy called Natali, he work with the Jalaba, but his job based on Equatorians. Jibu min Bahr el Ghazal inak ja kutu le fi jua Equatorial land, and all he does, just to kill Equatorians one by one, door to doors, doors to doors. So ana dayir Equatorian gede tarif, we are suffering enough. All everything we does in this earth, we never even enjoying the fruit of it. Why? Because we wanna show our muscle that we are, you know, the father of South Sudan. But this time is going to be different. This time is going to be different. Any Equatorians who der kun muaras, kalikum maai ya jama. Ya Junubin, Natali de, yani, karrah nas haya, karrah iyal ta Equatorians, siyasin ta Equatorians, ala mustawa ta inu, when you see the guy is passing around, u kun bes lo gata min jambu bet sakit bes, kalas. Means what? Fi mutu ja fi mahal. You know? Lakin kalikum maai, zai ma ana kelem, ana bi wonus ketir, ana bi wonus ketir. You know? Ana bi wonus ketir, ana bi wonus ketir. Bes fi haja ana gi amulu. Lanu ja le telefon. Lakin ana ma bi goful video de. I will not gonna block, I'm not gonna hang off the video. Lakin takun basma ana mumkin beid beid u kida. You know? Wa ana dayir gal takun kun gaidin ashan ta basma malumat de. Mumkin bifid takun. Zai ma ana kelem, I'm always working. Sometimes you have to give time to your, you know, to your job. Ashan kaman da akul eish. Ita kan ma ishtagal, da munu yau murad da falata bil ta kede? You have to work so you can support the family, support the friends, support the relatives, kan fi Juba, kan wen. You know? Lianu, you know, da biga dor ta ana ta musuliya. You know, it's our responsibility to do anything impossible. You know, u baad kida ma haikun fi aktar min kida. Fa ana dayir bes gal takun kun ma patient. Fi kalamat ana gi wonusu. So fa Natali de mutu tato kan mot waskan shadid. Mutu tato, uo ki geni zede, uo ki geni falata zede. Dudu ya ki tala min gisim tato. Intu arfin dudu? Ana, I don't know how to say it in English. Shufta dudu da, ya ki tala min gisim ta zol de. Zol de, uo ki ainu dudu ki tala min gisim tato. You know? He was watching his body, you know? Actually, he's dead. Lakin Rabana ma shilu ruhu tato. Rabana bes sibu gisim tato bes ya ki afin barau kede. Uo ki ainu. Uo bi habish iya mahal fi gisim, afin. Iya mahal fi gisim afin. You know? This happened when we are kids, ya jama. When we are two kids in South Sudan, I mean, in Juba, we see all this na drama. Fa ashan kede ana der inu nas gede arif inu abusing is not good. Istimar ma haja kwes. Shilu haja ta zol ma haja kwes. Tani shinu de? Katulu nas min ger iya sabab ma haja kwes. You know? So, hajat de kulu is related. Al ana konu fogo de, wa yala ana jani ger kalam de be, what is going on to Salva Kiir? Salva Kiir, ya jama, o wagif fi national anthem. National anthem shagal, zol de ki bulu. Bulu ki tala barau. Kara ki tala barau. Kwes? Bulu ki tala barau, kara ki tala barau. So fa, ana junubin gele arif binu, de aw punishment ta Rabana. Naman ita bukun zol insan waskan, insan ma kwes, Rabana bi punish ita be teriga zede. Lahadi ita baraf felan ita amul hajat ma kwes, lakin it was too late. It is too late. Shufta kef? It is too late. You cannot do anything about it. Fa de haja, ya jama, al hasil fi Junub Sudan al lela. Health ta Salva Kiir is going on. Salva Kiir biga ki doru ze tugul jena ka alimu tete. You know? Ze tugul jena ka alimu tete. Wa hajat de, ajere ma kan sakit. You know? Ajere kan ma sakit. De kulu hajat de lo ilaka be punishment. You know? Fa fi yom, o zatu be nafsa ta to ka Salva Kiir, o bi ja yahtarif le junubin kulu al ke hasil shunu. U zol zede, gede ma katulo, gede ma amulo iya haja. Le? Leanu uwo zol awal haja, o bes yani istakdimo. Istakdimo ala asas inu o gede amulu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, be isim bita Dinka, bel mustakbal bita Dinka, wa hajat del. Ana mutakid zol de, o zatu be nafsa ta to nadman fi what he has done le junubin, lakin it's too late. Shufta kef? Biga mutakir. Ma fi teriga inu, yani, o zatu ba keder yatazir wala ba keder amulu haja al rajil ofrod ba amulu, wala rais, wala zol musul ofrod ba amulu. Le? Leanu o mendu iya teriga. At the end of the day, o hata lo yatazir, lo amul iya haja, ma fi zol ba asma lo hajat de u kida. Lakin ana der akid le junubin, fi haja muhim inu junubin hina amul ma kin tebe fi haja de. Wa haja de daiman ana gadi nababo junubin, gele arif binu, ya jama, Salva Kiir de, Salva Kiir de is the innocent human being. He just involved himself inu yukun abid le bagi Dinka ta tanin. Inu yukun abid le bagi Dinka tanin. Asma kalam de kwes. Uda ya hunda result bita inu ita naman ka amulu fi haja, ita ba amulu fi haja, ita ma barufu the consequences ta to ki ja kun shunu. Kwes? Ana bejikum one by one, altan beja zakir ana kunu se kalam ta ana kunu se kalam hagiga wala ma hagiga. Bes osbur takun mana, kelikum bes shia kida mana. Ana bawat fi hajat kida nas lazim der arufu. Nas lazim der aruf hajat del. Fa bes wadu takun le ana like 2 minute, ana berija takun tani. So, Salva Kiir de, awal haja, yani, uwo, ya ena ta Dinka, min fi wokit ta haraka shabia. Salva Kiir de indu asrar ketir, min sa uwo kan kadam ta John Garang. When he was kadam ta John Garang, Salva Kiir de indu asrar ketir. Fa zol ze de, ana kida atmanna le junubin, be kasten Equatorians. Be kasten Equatorians. Wallahi, I'm just trying to be honest for myself. Be kasten Equatorians. Ay ya jama. Equatorians kan ma gum fok, kwes, ma gum fok, Equatoria will lose every single things in South Sudan. Leanu fi hajat ketir hasil fi gabat tanna ta Equatoria na. Leanu hurubat de ya jama min ma take place in South Sudan, hurubat de bes akir fi aradi ta Equatoria. Itakun kan ana lo kadab, gede zol agna ana gede yaki harib de le bes geni fi aradi ta Equatoria? Le harib de ma kan bes ki geni nak tija ta Bahr el Ghazal wala Ala Nil? Ma agrab mahal al fogo Mundukuru, al fogo Arab, okay? Agrab mahal al fogo Arab, al fiu mundukurat, al fiu jalaba zatu, bigulu jalaba de, ya Ala Nil u Bahr el Ghazal. Sah wala galat ya jama? Kwes, le SPLA de? Why the haraka shabia da is just end up in Equatoria land? Ha? Annas lazim tarif kalam de ya jama. Fi hajat, fi asrar ketir is going on. U ana ashan ana agder atkalam al asrar de, bes bagi le one more thing ana bamulu. Bad kede ta kun bena na kons. One more thing. Salva Kiir istahmalu shadid, wa Dinka muftakirin bi inu huwa zol insan balid. You know? De Dinka shaifinu ka huwa insan balid, lakin huwa ma kan balid, azol da. Shuf at-tariga al-asi u fogu. Al-adu al-asas inna da fi Junub Sudan. Anna nasitu adu da. Anna biga ki focus le munu? Le Salva Kiir aktar haja, inu ya adu ta Junub Sudan. Shuf al-balada ta insan kef. Shuf balada ta Junubin kef. Look how we are, how stupid we are. Anna kanu Salva Kiir huwa ya adu al-kabir fi Junub Sudan. Lakin huwa laysa Salva Kiir huwa ya adu al-kabir fi Junub Sudan. Adu al-kabir da gaid maana fi Junub Sudan. Anna ki ainu umon ka opposition, anna ki ainu umon ka huma indum hak fi Junub Sudan, anna ki ainu umon ka huma ma amalu ayi haja fi Junub Sudan. Ana der nas tarif kwes, Salva Kiir da, ya jamaa, it been used into the level, hu zatu nisa nafsu. Shuf, azol da libis al hu ga labsu. Fi rais balbis gumash, gumash min gair makwa? Fi rais balbis jaketat bita dinada, bita da bugulu shunu da? Jaket min Wakala Balah? Fi rais bukun shiklu waskan? Fi rais bukun ma indu zaman zatu ashan yahlik sharu? Gede worini fi hawla alam da kullu. Fi rais, ya jamaa, shiklu bukun mubahdal? Ana arif fi kullu duwal del fi, yani, inta btalga inu fi rais, al rais daiman indu kanadin bitau fi mojudin. Fi al ta makwa barau, fi al bita libis bitau barau, u fi al halak bitau fi barau, u fi hajat katir, al hajat da kullu. Huwa bes ma alei, bes idakil krenu fi jezma u mashi. Da gede ansag min al rais. Al mumasilin sakit, mumasilin bita dina, al mumasilin comedians del. Kwes? Ana fi Masir kunta shtagalta ma, da bugulu munu ya ka, mumasil ismu Ashraf Abdul Bagi. Ashraf Abdul Bagi da comedians. Ana ma alai bes bijahiz lo jaket bitau u jezma bitau. Hu lamma ikamil al tamsiliya, hu biji jari tuwali, ana bijahiz lo jezma bitau u gemis bitau tuwali ala tul, hu dakil juwa. Wa ana atakad inu gemis bitau da makwa fiyu tamam, ayi haja fiyu miya miya. Kwes? Da mumasil sakit, gede ansag min al rais. Kwes? Fa, ana der annas tarif inu Salva Kiir hu zatu be nafsu ma indu raha zatu. Ma indu raha zatu fi nafsu zatu. Ma indu raha le nafsu zatu. Le nafsu zatu sai, nafsu da sai, hu ma indu raha. Kef hu ma indu raha? Hu ma indu raha ala asas inu ayi haja bijibu lo, kwes? Bijibu lo kida fi tarabiza. Amda hina ya Beny. Wa hasa de haja inta mashi tamilu hina ya Beny. Amil de wahid itnin ya Beny. Wa itla ya Beny, amil de, wa sawi de. De ya jamaa, al haja al ana der agulu lekum inu Salva Kiir de, azol de hatta zatu hu be nafsu, kwes, ma istamta haya gair inu katil. Katil, tanfiz al ru'ya bitat al Dinka fi dawla Junub al Sudan. De zol ismu Salva Kiir de, huwa shogolu lazim itahagag al ru'ya bitat al Dinka fi dawla Junub al Sudan. Ana der nas tarif kwes inu Dinka Bor de, de Dinka al wahid, ya Junubin, de Dinka al wahid lo ma itmasahat fi ard al Junub, lo ma itmasahat, lo ma masahum kida bara min ard al Junub, these people, they will cause a lot of damage in South Sudan. Those people are terrorists. Dinka Bor, humma ya hu de nas al sano haja ismu gabaliya, al sano haja ismu Dinka 1, al huwa J1, al sano haja ismu SSD, South Sudan Dinka, al sano haja ismu, kwes, we born to rule, not to be ruled. Al nas del, del colonials. Del al colonials al aslin fi dawla Junub Sudan. Kwes? Ansek min bagi Dinkat tanin del. Wallahi, be hujar sakit bajuru. Lakin Dinka ma indum haja fi rasum. Lakin al Dinka Bor da, hatta zatu risalti de mashi lekum, itu zatu, itu bagi Dinkat tanin del. Wallahi lazim itu lo ma walatu neran fi Dinka Bor da, itu zatkum bukun indakum mushwar tawil fi dawla Junub Sudan. Ashan tagdar taishu ma nas. Adil kida de nurikum. Lianu itu ka Denka, aishin ze haywanat, itu ma derin togodu, terjo fi baadkum, tahallilu inu yaki, le al lela ihna bigina makruhin? Al karahiya de ja min wen? Wu de munu zatu gaid igul yaki, ana ihna Denka, ihna asyad Junub Sudan, ana ihna Denka, ana ihna ya harabna, de nas munu gaidin yasnau hajat del? Itu Denka derin togodu fi nafuskum wu tushufu inu ihna gaidin nitkallamu fi sunu, fi sunu. Itu bagi Denka del damtu nafuskum, kwes, wara Denka bita Bor, u bagi Denka al tanin del, ala asas inu yaki, de fikra kwes. De ma haja kwes. Inta hasi de jari. Inta fi hala jari hasi. Inta jari le Uganda, inta jari le Ethiopia, inta fi ayyi makan bitahawil titkallam inu kef inu nas yamul ferik ka Denkawi. Lianu zol al waratak da, da Denka Bor. Al dakalak fi ishkaliya, you know, fi haja ismu gabaliya da, da Denka Bor. De Denka Bor. Majmuat bita John Garang, majmuat bita Abel Alier, majmuat bita Bona Malual, majmuat bita Aldo Ajo, majmuat, majmuat, majmuat del asasu min Denka Bor, hum al asasu al majmuat bita Jieng Council of Elders de, majmuat bita Denka Bor. Hum al kanu threat le Junubin. Ka huma masulin fi dawla. Shufta kef? Warratukum itu muwatinin bita Denka ala asas inu tamshu waram. Ayyi haja, Jieng, Jieng, Jieng. Al lela Jieng da biga haja ke, biga mushkila fi hala jari min Junub Sudan. Ana sadaf le wahid awal umbare fi TikTok. Salni, "Yaki ya Bashir, Bashir, hasi lo Salva Kiir masha, al safety bita Denka jai ikun kef?" Ana gultu le, "Yaki, al safety bita Denka fi Junub Sudan ikun kef? Da bigif lek inta. Lo ihtaramta lisanak, khalet Junubin yamulu al huma deren yamulu, inta bitkun gaid fi safe side. Tani, al safe bita Denka, inta aiz takun safe bardu, itla barra min Junub Sudan. Ya inta tagif ma 63 gabail del, taktul akuk zat. Lian akuk de ya hu mushkila. Al fi hakuma de hu ya hu mushkila. Hu ya hu kazab lek bi inu haywafir lek mustakbal bitak inta fi Junub Sudan. Inak inta ka Denkawi, indak hak fok ayyi zol. Indak hak hatta fi manatik bitat annas. Indak hak zatu hatta fi nasawin annas. Indak hak zatu, you know, hatta fi iyal nas. Inta Denkawi de indak hak fok. Fa de uslub bita nas kafir, uslub bita nas shawatin, uslub bita nas ma indum usul. Fa ashan kida, kwes, kwes, al jai da tagil. Gasban annak. Inta lo dair wala ma dair. Lianu katil lil masakin, ma al Karim de shaif. Katil le atfal, ma al Karim de shaif. Inta muftakir inu al kalam de ma barja lek? Lo saalna, gulna agrab gabila le Denka, al bihib al Denka, wal mashi wara al Denka, wal birud wara al Denka, wal bimut wara al Denka, de Nuer bita Bentiu. Al huwa nas Nuer wiu del. De Nuer wiu del, Nuer Bentiu. De Nuer al awsak, Nuer al ma indum ferik ma Jieng Council of Elders, ma indum ferik ma John Garang, ma indum ferik ma uslub bita Salva Kiir, ma indum ferik ma kullu al hajat al gaid yasal fi Junub Sudan, al huwa Nuer Bentiu ونوير بول. نوير بول ونوير بانتيو ديل من أوسخ نوير زيهم زي دينكا. ديل ناس القاعدين في سلطة يا جماعة. ديل ناس القاعدين يدافعوا للرؤية بتاعت الدينكا. ديل ناس المفروض الجنوبيين يسموهم دينكا، ما يسموهم إنه هم نوير. لأنه هم ضد النوير. على ليت لما تحارب أهلك، تقتل أهلك، وإنت مرتاح لما أهلك يقتلوهم بأصحابك ولا الرفيق بتاعك مثلًا من الدينكا، معناه إنت أصلًا، إنت دينكاوي أصلًا. نوير بانتيو ديل يا جماعة، الناس ديل ما عندهم فرق مع الدينكا. نوير بول ديل ما عندهم فرق مع الدينكا. ناس ديل استراتيجيات بتاعهم واحد. في تعبان دينق قاي هناك، في ناس توت كيو هناك، وحتى رياك مشار ذاته هو ماشي بأيديولوجي بتاع نوير بول اللي هو نوير بانتيو. ليه؟ لأنه هو اتزوج منهم. أو هو أنجلينا. أنجلينا تيني ده ما جزء، لا جزء من نوير، نوير بانتيو. السايق السياسات بتاع دكتور رياك مشار منو؟ ده أنجلينا. كويس؟ فأنا داير إنه الناس تعرف إنه، كويس، القوات المشتركة، القوات المشتركة ده هم لازم ياخدوا قرار اللي إنه هم لازم يحارب في جوبا. لأن القوات المشتركة ده قائد بتاعهم ما دكتور رياك مشار. عندهم قائدات بتاعهم. لو قوات المشتركة بتاع جنوب السودان ده، عددية بتاعهم بقى كتير، ولا هم، أنا ما بعرف طبعًا عددية بتاعهم قدر كيف، لكن أنا بشوف إنه لو هم كتار، أنا بشوف إنه هم خليهم ياخدوا قرار بأنفسهم يشيل الحرب ده جوا جوبا. ليه أنا قلت الكلام ده؟ أنا قلت الكلام ده يا جماعة، لأنه المنتاليتي بتاعت الدينكا ولا بتاعت جينق ولا بتاعت نظام بتاعت كير الموجود في جوبا، كويس؟ هم لموا رؤوسهم تاني مع بعض، قال: "يا أخي، خلينا، let's dialogue. خلينا نبوش الجنوبيين ديل للدايلوج، للراوند تيبل. Let's talk about peace." وده سياسات، يعني، إلا أنت ما تكون دينكاوي، إلا أنت ما تكون نويراوي، إلا أنت ما تكون شلكاوي، إلا أنت تكون من قبائل اللي ما دينكا ولا شلوك ولا نوير، أنت بتفهم الدينكا قاعدين يعملوا فيه ده شنو. دينكا هم في رأس القبائل ده كله، politically، سياسيا. سياسة بتاعهم عالي شديد، وهم قدروا فعلًا يقعدوا في بحر غزال، يقعدوا في أعالي النيل. عديل كده داير اوريكم الكلام عشان الناس ما يقولوا: "يا اخي بشير بشير، انت ليه ما بتعمل فيديوهات وحاجات دي؟" لا. كويس؟ الـ peace agreement ده بدأ يجروا من سنة كم؟ موضوع بتاع سلام ما سلام ده مش بدأ من 2010؟ احنا في ألفين وكم هسه؟ 2026. ده 16 سنة. هل في حاجة اتحقق؟ من السلام والماشي، peace agreement, dialogue, let's dialogue, let's talk, let's talk. هوي يا ناس، يا مثقفين، افتحوا عيونكم يا زول، هوي. يا ناس الواعين، افتحوا عيونكم يا ناس، هوي. جنوب السودان ده ما بلد دينكا، ولا بلد نوير، ولا بلد شلوك يا زول، هوي. انتوا باقي قبائل ديل يا زول، هوي. قوموا فوق ولا اعملوا حاجة يا زول. قوموا فوق ولا اعملوا حاجة يا زول. كويس؟ جوبا ده عايزين تفرتكوه يا زول. جوبا ده عايزين تفرتكوه يا زول. وانا لما نقول جوبا ده عايزين تفرتكوه يا زول، انا ما قصدي اي حاجة بمواطن. ما قصدي اي حاجة مع زول المسكين ده يعيش. انا قصدي شفت المناطق العسكرية بتاع الجينق ده. لازم يتفرتك يا زول. لازم يتفرتك يا زول، هوي. الناس ديل دايرين يرجعوا الجنوبيين تاني لـ square one ولا لـ square zero. Square zero ده يا جماعة، انت معناها انت ده الهيكلة بتاع شنو؟ بتاع الـ peace talk البدأ من 2010. استفدنا فوقه حاجة؟ غيرنا فوقه حاجة؟ لقينا فيه حاجة؟ في تغيير فيه حصل؟ Now الجماعة ديل شفت كيف؟ عاملين زي القرقور. لما تلعب القرقور كده ورر، تدقه كده في الواطة، تقوم تعمل كده بقلب. ده الناس ديل هسه، هم هسه في حاول انه هم عايزين يقلبوا ناس تاني من جديد. انه شنو؟ زي ما انت شفت الحصل. الزول العيان القاعد، الرئيس القاعد يبول وقاعد يهر ده، رفعوه كده بيه خرا الفي جعباته ده كله، بيه diapers والحاجات ديل، شالوه في طيارة وودوه لحد إثيوبيا، وماشي قاعد يدردق كر كر، ماشي زي الطفل اللي قاعد يعلم يمشي، وقاعد صوته بقى ذاته قاعد يغير زي صوت الطفل لما يتكلم. يا جماعة، هسي الكلام ده يتحول التاني، ماشي لوين؟ ماشي لـ South Africa. كويس؟ Peace talk, South Africa. يا جماعة، الزول ده ما حيموت. الناس اللي دايرين يقتلوه قال: "يا أخي، هو يتعب كده لحد ما يموت هناك." الزول ده احنا ما دايرين انه يموت. احنا محتاجين، دايرين نعرف الفي راسه ده شنو. محتاجين الفي راسه ده، الفي راسه ده احنا دايرينه. كويس؟ الفي راسه ده يا احنا دايرينه. كويس؟ لأنه الفي راسه ده احنا كجنوبيين ما شلناه، احنا ما بنعمل أي حاجة في جنوب السودان. لأن الفي راسي ده انت ما بتعترف بيه. الفي راسي ده انت ما بتعترف بيه. والفي راس الناس التانيين ديل انت ممكن تعترف بهم لأنك انت بيهمك السياسات. انا ما بيهمني السياسة. انا ما زول سياسي. انا ما زول بسيس القضية. انا القضية هو قضية. كويس؟ الحاجة اسود هو اسود. انا ما ممكن اقول اسود ده هو اصفر، ولا اسود ده هو بنفسجي، ولا اسود ده هو لونه اصفر ولونه مخلط. لا، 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 اسود هو اسود. انا ده اسود هو اسود، ابيض هو ابيض. ده انا بشير بشير. كويس؟ قلنا الكلام ده مليون، يعني، hundred of time. كويس؟ قلنا يا جماعة، ايديولوجي بتاعت الدينكا في دولة جنوب السودان على اساس انه عايزين يحكم دولة جنوب السودان بالمشروع بتاع الدينكا، مملكة بتاعت الدينكا في جنوب السودان. عايزين يحكم الدولة جنوب السودان كمملكة. الناس ديل وصل لمرحلة انه عملوا كتب يا جماعة، عملوا كتب. قاعدين يدرسوا بها طلبة. يا جماعة، في طلبة اللي كانوا واعيين، مثلًا، اللي في عمر اللي أصغر مننا ديل، رفضوا الكلام ده. لكن الطلبة المولودين اللي في 2005، 2006، قروا التاريخ ده. يعني، الناس ديل شوه شنو؟ التاريخ بتاع الجنوبيين. عشان كده الليلة في أطفال مستغربين. يا جماعة، أنا وصلت للمرحلة، في جنا في أمريكا هنا سألوه: "قبيلتك شنو؟" قال: "أنا قبيلتي دينكا." يا زول، يا أخي، أبوه لمن مسك راسه وشال جنا في جنوب السودان ووداه لأهله، وداه في أي مكان عشان جنا بس إنه يعرف إنه قبيلته. وأنا ما داير أنادي اسم الزول ده. شوف يا جماعة، دي الكلام قاعدين نقولوها من زمان. دينكا هو جاي عشان يستعمر الجنوبيين، هو ما جاي عشان إنه يرحم الجنوبيين. الكلام ده قلناه مليون ألف مرة. لكن انت تلقى ليك واحد جنوبي ولا واحد من قبيلة من القبائل الما بتاع دينكا بيقول: "يا اخي، يا اخي، بشير بشير ده زول قاعد يخرف ساكت، زول ما عنده موضوع ساكت، زول بس بيتكلم وا، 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 وا ساكت." وا، وا كيف؟ انت ما قاعد احسب، شوف الكلام ده ماشي كيف، شوف الاستراتيجيات ده ماشي كيف. الرئيس الدينكا، رئيس المالية الدينكا، رئيس القضاء الدينكا، رئيس الـ judges، الرئيس المسؤول بتاعت الـ judges دينكا، المسؤول بتاعت القروش دينكا، ولا السفارات كله دينكا. كويس؟ حتى المطار لما تنزل في مطار كده بيستلموك كده، you know, welcome، تشينكراج، ينابوال، ينكدو. يا جماعة، تمشي في جوازات، تطلع جواز، يسألوك: "يا أخي، تشينكراج، ينابوال؟" يا جماعة، أنت تمشي أي مكان، روتانا ميوزك، الميوزك، اللي هو الأرتست، تمشي في شارع، سوق كونيو كونيو، سوق كاستوم، بتسمع. ده هيمنة. إنك شنو؟ راسك ده يكون بس يتملي ثقافات جديدة مولودة اسمه دينكا كالتشر. غصبا عنك، في باص تسمعه، في محل شغل تسمعه، في سوق تسمعه، في أي محل أنت ماشي تسمعه. ده أيديولوجي بتاع جماعة ديل. شوف الفنانين بتاعهم، وشوف الفنانين التانيين المساكين بتاع من فراتيت ولا من إيكوتوريا ولا من وين ديل. أنت شايف لما يغنوا غني القدام، لكن كده شوف دينكا يجي يغني لك، غني، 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 غني. تلقى الناس ديل ملو محل مليان فل. ده كله لشنو؟ عشان إنه البو اسمه هيمنة. دي بيقول له كولونايزيشن بالطريقة باردة، بالطريقة باردة، بالمساعدة بتاعت وسخانين اللي هو نوير بول، بتاعت وسخانين اللي هو نوير بانتيو، لقبيلة الدينكا، إنه يهيمن على دولة جنوب السودان. شفت كيف؟ شوف أيديولوجية بتاع جماعة ديل ماشي كيف؟ كلام ده قلناه، طلعني مجنون. هي يا بشير، بشير انت زول مجنون يا زول. طيب، في كتب طلع هسي. كتب تواريخه كلها مزيفة، انه دخول الجنوبيين الاصيلين في جنوب السودان اللي هو دينكا، يا جماعة. كويس. So now احنا قاعدين نعملوا في شنو؟ احنا لسه عايزين نكون رؤوسنا مقفولين؟ لا. احنا دايرين نصحوا. نصحوا كيف؟ انا قلت القوات المشتركة ده، القوات المشتركة ده فيها مجي مجي. القوات المشتركة ده فيها Arrow Boys. القوات المشتركة ده فيها اسود الغابة. القوات المشتركة ده فيها 63 قبائل ديل. كويس؟ كل واحد عنده إدارة بتاعه. كويس؟ القصة مشاكل بتاعت الفكرة بتاعت التبن الناس في رؤوسهم، هم بيشوفوا إنه الـIO ده مشروع كويس للجنوبيين. IO ده مشروع، ما مشروع الجنوبيين. IO ده مشروع، مشروع رياك مشار. SPLM-IG ده مشروع، مشروع دينكا. شفت كيف؟ شوف الفرق هنا كيف. الـIO مشروع، مشروع رياك مشار. انت ده مشروعك شنو؟ انت كمجي مجي، انت كاسود الغابة، انت كـArrow Boys، انت كمرلي، انت كقبائل التانيين ديل، مشروعك شنو؟ لأنه الـIO هو في داخل الجنك ذاته، هو الجنك ذاته. انما نقول هو الجنك ذاته، اللي هو مجموعات بتاع نوير بول ونوير البنتيو، ديل اهو ماسكين شنو؟ ماسكين الحكومة ذاته بتاع سلفا كير. شوف الاسلوب بتاع تبان دينغ اللي هو يتكلم فيه، شوف الاسلوب بتاع ازيكال يتكلم فيه. كويس؟ انا عارف ان ازيكال ما من بول ولا من البنتيو، لكن هو برضو كشنو؟ سند برضو. كويس؟ لكن الماجوريتي اللي هو بول وبنتيو. بنتيو الـmajority followed by بول. ديل اللي في بروتكشن بتاع شنو؟ بتاع الدينكا لازم يعيش. الدينكا لازم يعبد الجنوبيين. والكلام ده ما بدا من الليله، الكلام ده بدا من في اوقات بتاعت انيانيا تو. نوير بتاع بنتيو ديل ونوير بتاع بول ديل، ديل العبيد بتاع دينكا، دايما ماشيين ورا دينكا، بيصفقوا ورا دينكا. وده من المجموعات كله انه جون قرنق ذاته يطلع فوق. شفت كيف؟ شوف الجماعه ديل، عشان كده في حاجات الناس لازم دايرين يستفيدوا منه. في حاجات ناس لازم يستفيدوا منه. كيف نمشي لقدام؟ زي ما انا قلت انه الناس مشوا لشنو؟ سكوير وان. رجعوا ناس تاني لشنو؟ لسكوير وان. سكوير وان ده شنو؟ Peace agreement Kenya, peace agreement UK, peace agreement Ethiopia, peace agreement Kenya, peace agreement Uganda, peace agreement, peace agreement, peace agreement. حكموا بو جنوب السودان 21 سنه اندر شنو؟ SPLM-IO. شفت كيف؟ النفرين ديل زملاء، النفرين ديل اخوان، النفرين ديل ايديولوجي بتاعهم واحد. حتى لو SPLM-IO ده مسك الحكم، هيكون نفس ايديولوجيه بتاع شنو؟ بتاع الجنك. شفت كيف؟ ليه؟ لانه مشروعهم على اساس انه يحموا حكومه بتاعت كير. معناها هم شنو؟ معناها هم شنو؟ هم لو هناك قاعدين في J1 يحموا سالفا كير، يحموا النظام بتاع الجنك، طيب معناها هم مشروعهم شنو لو جا مسكوا الدوله؟ ما سؤال. تبان دينغ ده IO، توت كياو ده IO، ناس ديل كلهم تابعين للـIO، ناس ديل كلهم هم الماسكين الحكومه ذاته بتاعت كير. كويس؟ معناها هم لو مسك الدوله نفس الشكليه بتاعت النظام الماشي في جنوب السودان ده حيكون موجود، ما حيكون فيها تغيير. عشان كده احنا بنقول شنو؟ لو ناس الدايرين يستفيدوا، لو ناس الدايرين يفهموا شغل ده، الا طلقة. قلنا يا اخي حرب بكون جوا جوبا. لانه يا جماعة الجيم بتاع بيس ده قلناه، قبل الكلام ده قلناه قبل ما هسه حاجات الكل قاعد يحصل. شوف الحروبات ده رجعوه وين؟ مش رجعوه كله تجاه النيل؟ ليه؟ السبب شنو على الحروبات ده رجعوه؟ ليه؟ ما انجلينا تاني هناك، وتعبان دينق هناك، وتوت كيو هناك، ازيكيل هناك، بيتر بوتميل هناك، في منو منو، مجموعة ده كله في هناك جوا J1 هناك. عشان كده هم ما لازم انه يعملوا اي حاجة المستحيل انه على اساس انه ما في حرب يكون في جوا. معناه انه القوات المشتركة، انتو كان تلاتة ولا خمسة ولا ستة ولا 10 ديل، والله لازم قوموا دقوا الطلق جوا جوبا ده. ده بس يعني advice بسيط انا ممكن اقوله، لانه الواقع ده ما فاضي. انت لو بتشوف الـIO انه هو لحماية بتاع الجنوبيين، انت قاعد تكذب لنفسك. IO ما لحماية بتاع الجنوبيين، IO لسلطة. ده فكرته. ما فاضي انت نوراوي، ما فاضي انت من ياتو قبيلة، ما فاضي انت ذاتك منو، ما فاضي. مشروع منه هم عايزين يمسك الحكم. ما قال لك SPLA IG، SPLA IO؟ شفت كيف؟ كلها اسم شنو؟ SPLA، SPLA. معناها SPLA ده الناس ما عارفين معنى بتاعه. SPLA ده هو حزب المستعمر. الـSPLA ده استعمر الجنوبيين. معناها اي حاجة جاب الاسم بتاع الـSPLA، ما دايرينه في دولة جنوب السودان. يا جنوب ده هيفرتك، يا جنوب ده هينفصل، يا الجنوب ده انه هيكون دولة مثل صوماليا. دولة اي زول بيشيل حقه بنفسه. ده حاجة البسيط بس واحد هيقول يعني، لانه اول حاجة انا داير ااكد للجنوبيين انه ما في حاجة اسمه شنو ده، هيكون في مثلا تغيير في جنوب السودان من غير طلقة. ما في تغيير هيكون في جنوب السودان من غير طلقة. الطلقة لازم يكور جوا جوبا. الطلقة لازم يقوم جوا جوبا، حتى ده تغيير هتجي. والطلقة ده قام قبل كده، في ناس هدوها، في ناس قالوا لا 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 لا، كله كلام ده. عشان كده الليلة الجنوبيين بقوا عابدين عبداء عند الناس معينة والسياسيين، قالوا محملين PhD holder. لكن والله الطالب عمر، الطالب بتاعت سنة رابع قدر انه يجهجه الفكرة بتاعت زول محمل PhD holder. كويس؟ ما قال لك انت لو انت ما مثقف واتعلمت، حتى لو اتعلمت زي شنو، انت لسه ما اتعلمت، لانه التعليم من غير ثقافة ده ما بقول له تعليم، التعليم من غير شطارة ده ما بقول له تعليم. الليلة انت لما بس انت تكون انت زول متعلم من غير انت شاطر، معناه انت تعليمك ده كله كلام فارغ ساي. عشان كده انا بستغرب انه الـPhD ده ذاته انت محمله كيف يا دكتور رياك مشار؟ ها؟ والله العظيم يا اخي. المهم، انا حاجة تانية عندنا الناس تعرف كويس، جنوب السودان الليلة بقى دولة، يعني، ضيقة لقبيلة الدنكا. والدنكا بيفتشوا طريقة انه الناس يعمل لهم forgiveness. سؤالي برجع لك انت، القاعد تستمع تحت، وانا قاعد اتكلم في شنو؟ هل انت حتعمل forgiveness للدنكا؟ القتل امك، القتل اخوك، القتل اخواتك، القتل اهلك، الشرد اهلك، والليلة مسحت قبيلة بتاعك الكان موجود، حتى لو عددية بتاعهم ما بوصلوا 1000، بقى ما موجودين في الدنيا. هل انت تعمل forgiveness للدنكا؟ لانه سؤال ده ماشي للـ63 قبائل جنوب السودان. احنا دايرين نعرف انه في كم قبائل ال انه حيعمل forgiveness للدنكا، واحنا برضه دايرين نعرف في كم قبائل ال انه ما بعمل forgiveness للدنكا. دي برجع لكم انتوا القاعدين تشاهدوا، قاعدين تستمعوا، لانه الدنكا are begging so bad. They wanna be nice with everybody. هل انت تقبل الكلام ده؟ Are you going to accept that? Or ولا انت تشيل القانون بتاع موسى؟ عين بالعين والسن بالسن والباقي اظلم. انت لو بتشيل القانون بتاع موسى، عين بالعين والباقي اظلم، معناته انت زولي. انا زول بتاع revenge. زي ما الدنكا شردوا اهلي باسم الدنكا، الدنكا لازم يتشردوا من جنوب السودان. لازم نشردهم من جنوب السودان. الدنكا مش قتل اهلي، انا لازم كبشير اقتل دنكا. الدنكا مش قتل، لازم دنكا يتقتل في جنوب السودان. فـforgiveness بتاعتكم ده يا دنكا is not going to help. البي forgive دنكا، زي ما انا قلت، ده دنكا، ده نوير بتاع بانتيو ونوير بتاع بول. They will forgive دنكا، لانه هم اكلوا مع دنكا في مكان واحد. لانه هم في الحماية بتاع دنكا في مكان واحد. لانه ذاته دنكا ذاته ما مشى في اماكنهم، كهم نوير بانتيو ولا بول نوير، قال عمل لهم حاجات ما كويس. ده يمكن نوير الوحيد بعمل forgiveness للدنكا. لانه هم بانفسهم عيال كلاب الهو نوير بانتيو. لانه هم بانفسهم عيال كلاب الهو نوير بول. Lianu ita ismak Nuer, Dinka buktul fi ahalak Nuer, u inta bidafi le Dinka. Da nifak. Da sellers. Shogol be u shere. Mana adi, al Nuer Bul, al Nuer Bentiu, mumkin ibiu gananitum zatu ashan gurush. Wa huma zatu yumkin kalas bau gananitum zatu ashan gurush. Kalam da haikun sah wala ma sah? Ma allela, laman ahalak yaktulum, u zol al biktul fi ahalak da, hu gaid maak, u inta murtah min al zol al biktul fi ahalak da, mana inta ma maratu? Mana inta maratu. Nuer Bul, Nuer Bentiu, huma al nisa bitat al Jeng fi Junub al Sudan. Amshi amil al bahis, u taal arja lei gul lei, ya akhi Bashir, Bashir, inta gaid takharif. Lianu de bahis al ana bejit, yani, gaadtu fogu, u tawdihat al ketir, u tkayaftu, you know, fi al haja al hasil. You know? Yani, jit ligit inu fi zulum mashi. Wa zulum al mashi da, tara fi nas muayanin al huma le difa bitat al Dinka fi dola Junub al Sudan, al huwa Nuer Bentiu u Bul Nuer. Del al nisa bitat al Jeng, u daiman huma fi himaya bitat al Jeng. Fa ana bugul, Nuer Bentiu, itu tul umurkum hatkunu nasawin bita Jeng, u hatkunu nasawin bita Junubin fi mustakbal. Ya inta ka Nuer Bul wala Nuer Bentiu, hatasama nafsak ana Nuer bita Fangak, wala hatasama nafsak ita Nuer bita Nasir, wala hatasama nafsak ita Nuer bita Lou Nuer. Ashan Junubin, wala ashan bagi Nuer atanin, wala bagi Junubin atanin al indum munazarat shawiyya kida, yufarrizu between al Bul u Bentiu u kida. You know? Kila bitu ya Nuer Bentiu ya sajmanin. Nasawin bita Jeng Nuer Bentiu. Nasawin bita Jeng ya nasa Bul Nuer. Ha? Bas bitakul, bas bitakul, bas. Butun kabir, wash kabir. Ashan bas takul. Wiu, wiu, wiu. De al bihima. Galbak mayit, galibkum mayit. Zay, ma indakum farak ma nasawin. Ashan kida itu bigitu nasawin bita Jeng. Fa ya jama. Ai, ma ita lazim, ita Denkawi zayak de rasu laf de haigul de man. Ma de nasawinak. Ai, de nasawinak educated de. Ai, Nuer Bul de educated. Yes, educated ma gananitum ya educated. De, awal al key bita. Lekum itu gaidin tastafidu min gananitum. Nas Tut Kew, nas Taban Deng Gai, u al majmuat del ana ma der anadi lek asamihum, huma kutar. U fi tani dak al amil zay al Nyaw dak, bita Bul dak. Al saat katalu Nuer fi 2013, hua al kan wagif wara Salva Kiir tuwali da. Ismu munu, ana gaid ansa ismu, kede aktubu lek e. Amil zay jana haram dak. You know? Itu Nuer bita Bentiu del, u Bulbul del, wala itu min awsakh Nuer. Wasakhanin wallahi jed. Tuf ala washakum ya akhi. Sajmanin nasawin al Jeng. Ha? Jeng kalas mashi intaha. Deren nishuf ita hadafi le Jeng de kef. 63 gabail del jain fi Juba. Jain Juba. Wa hayamshu Juba de. Inte de, binamshi lek lahadi fi mal Bul hinak, u binamshi lek lahadi Bentiu. Ya al sharamit. Itu ya al sharamit ya nas Nuer Bul. Itu ya al sharamit ya nas Nuer Bentiu. Kullakum kilab. Muaffinin bita Jeng. Ha? Itu gal anna ma binaji, ma binawsal lakum. Binawsal lakum wallahi. Ayya muarras bita Jeng hayadfa taman fi Junub al Sudan de. Ayya abid bita Jeng binat badfa taman. U nihaya Jeng jai. Ayya zol, ayya zol muarras bita Jeng badfa taman. Fa le nas tanin ya jama, malesh le isa, le anno kalam de bojani. Innak ita Nuerawi, inta biga gay ashan takul, inta biga nyau ashan takul ma Jeng, yaktulu fi ahalak. Inta taglib nafsak min rajil, bigit mara le Jeng, yarkabuk min wara, yaduk gurush fi kashumak. Inta bahsabuk inta rajil. Inta mara bita Jeng ya Bul Nuer. Inta mara bita Jeng ya Bentiu Nuer. Nasawin bita Jeng. Allela de ana maakum, ana ma bikalikum, ana bafta lekum videohat fi yamat al jai. Wa baad shwiya ana bamshi lekum fi Clubhouse. Wa baad shwiya bamshi lekum fi TikTok. Ya sharamit bita Jeng. Nuer Bentiu. Ya kilab bita Jeng. Ha? Ya akil al fidal bitat al Jeng. Ha? Ya Nuer Bentiu, ya Bul. Ha? Wasakhanin bita Jeng. Ha? Wallahi ya akhi nas del derin, wallahi, wallahi, jabatkum del derin aftahu, dakulu fogu, kufi hujar zat, urmu fi hujar. Zaman de kullu sakatna, gulna ma nagul, ma namshi one by one, lakin hasa ma bigit mashi lekum one by one. Itu nas Bul Nuer del. Itu nas Bentiu del, ya al kilab. You guys know what I'm talking about. Sajmanin sakit. Ha? Abid bita Jeng. Gal ya akhi Junub de bas ikun gaid kida na nihami Jeng. Wallahi Jeng de, u mashi garibat de. Jeng de, 2026 de, ma fi haja ismu Jeng. 2026 de, inta hashuf Jeng de haikun wen. Nas wasakhanin ya akhi, wasakuna, wasaku Junub zatu. Ha? Wi, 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 ita der takul, bas der takul. Yaktulu ahalak, ita der takul. Yarkabu ahalak, ita der takul. Ana le himaya bita Jeng. Wallahi ya akhi Jeng de, lo alila Salva Kiir masha, kalas ma fi guwa tani. Alena kullana ma na binamshi. Ai, lazim nahami Salva Kiir. Wa ana zatu lo biga gal mashakil, ana ma zol bita shakla de. Taban Deng, ya Taban Deng, ya wad al haram, ita bita Arab inta. Inta ya Arab ya kalib inta. Inta ras malak wallahi al azim Junub Sudan de zatak ma hatkun mojud fogu. Ras malak Junub Sudan de ya Taban Deng Gai. Ita de bezat. Ita de bezat aju yihashiru lek dor saf. Ita de ya Taban Deng Gai. Bezat ita ya Taban Deng Gai. Ana der lek ita ya Taban Deng Gai, insha Allah yukun haywanat al manawi bita 63 gabail de yarkabu jabatak. Insha Allah. Malesh le si ya jama. Lan Taban Deng Gai de, de zol ya jama, ana zol de, zol de ana gaid talo guwat fi zaman tawil ashan nibahas annu. Wa ashan kida jit, gaid inaqid annas. Kan bigul ya jama azol de, azol al ismu Taban Deng Gai de jana haram de. Ha? Gede kullana narja le tawarik bita iyal haram. Kullana narja le tawarik bita iyal haram. Ayya zol indu ya jana haram fi bet, gede warini. Jana haram bitak de gaddam shunu lek? Sual. Ayya zol fi betu indu jana haram, gede warini jana haram bitak de gaddam shunu fi community? Ana de indana iyal haram. Ana de Zande, indana iyal haram. Indana iyal haram, ma gaddam ayya haja le community. Wa muarrasin didd al community. Gede warini ita bitak, ita kan Nuer, wala ita kan min yatu 63 gabail ta Junub Sudan. Jana haram bitak amal shunu? Bana shunu? Gaddam shunu? Waffar shunu le ahal wala le community? Inta hatiji talga innu zero. Ma fi jana haram indu faida. Ma fi jana haram aslan huwa zol insan kwes. Ayya jana haram. Gede amshu amulu bahas wa taal arjau le, gal Ya saaluni, gul le ya akhi Bashir, Bashir, inta jibta kalam de min wen? Ashan kida le nas bigul inta lama der tizawaj, tiji fi bet, tigaddim le ahal al mara wa baad kida tizawaj? Ashan jana ma yukun jana haram. Ya inta lama tihamil mara tukun masul min al mara, ashan you know tagdar tamshi le ahalu wala tigaddim wala tukun ayish wala tigaddim le ahal wa tukun masul min al jana, wa tukun abu le jana. Ashan innu shunu? Al jana de ma yukun jana haram. Lakin jana haram ze Taban Deng Gai de al akal walol bita Junubin wa huwa Shamali, gaddam shunu le Nuer community? Ya walad de min akbar zol Nuer, bas malu fi Bentiu hinak. Ma nas al tani, Tut Kew al batun malyan khara de. Kullu majmuat del al bakhdimu Jeng, al umbarih kanu tabin le Arab, alila biga tabin le Junub. Shuf ya jama, wi lazim tarif innu jana haram de, intakum del bezat, jana haram ma indu faida. Lo inta indak jana fi betak ma bitarif abu munu, fattish ma abu from now. Lanu gaddam masuliya de le abu, gal le rabba jana de. Lan inta lo rabbatu barak inta ka mara, de ismu jana haram. Ashan kida ihna binagul le Mundari al katalu banat bitam ayamat al fat de, de al rujal katalu al nasawin bitam ashan banat bitam, akhwat bitam, ashan sharamit bita Jeng. Inta de tafta kurak le Jeng, janak de automatically jana haram. Lanu Jeng de huwa ma jai yagod hinak jamb jana de. Huwa ibn mugtasiba. Huwa shuglu yagtasib. Shuglu yagtasib. Ayya zol ibn mugtasiba ma indu ayya faida. Fa ashan kida ana bagul innu jana haram ismu Taban Deng Gai de, de zol mafrud Nuer min zaman yishil rasu. De yahu supervisor bita Wiyo. De yahu zatu supervisor bita Wiyo. ده المسؤول بتاع اكل. هو ياهو بوزع الكيكات لباقي نوير في جيوان هناك. كان نوير بانتيو ولا امين، كان نوير بول ولا هناك، هو ياهو قاعد يوزع الاكل ده. فلكل الشعب الجنوبي، الحاجة اسمه forgiveness ده، ده ما شغلي انا. انا ما زول بتاع forgiveness. انا زول شغال بقوانين بتاع موسى، العين بالعين والسن بالسن والباقي اظلم. ده انا كبشير. لكن لباقي ناس التانيين انا ما بعرف. فقبل ما نقفل، والله لازم انت تقول لنا drunk. انت شايف انا راكب كارلو هنا، في زول بسوق عربية drunk؟ كده شوف الرجال، شوف عقول بتاع الناس المسجمانين ديل. انتوا السياسات بتاعتكم ده اشتغلوها هناك لناس التانيين، الناس الضعفاء. احنا ديل والله قاعدين في السوشيال ميديا ده 8 years، about 9 years. شاب بشير بشير باك اب، نفس بشير بشير ده هو موجود لحد ما شعره تقلب ابيض. بنقول انتوا دينكا هو مشكله في جنوب السودان. قلت انا سكران يا سجمان، انت سكران، انت يا بتاع زول بكسر شعره مع بول البقر. ثقافتك ده منو يا زول؟ انت زول انسان بعيد يا زول على ثقافه، بعيد على تنميه، بعيد على ديفلوبمنت، بعيد على انك انت تبني البلد كيف. انت طلعت امبارح من العبوديه بتاعت العرب. انت اول امبارح كنت بكسر اباريق للعرب. انت اول امبارح كنت بترفع عيال العرب. انت اول امبارح كنت بتكلم على العرب، لانك انت بتركب بقره، حياتك كله ورا ظهر بقره. انت تحكم بلد كيف يعني؟ تقدر تحكم بلد كيف؟ كويس. فالناس لازم تعرف انه اللي حاصل في دوله جنوب السودان ده، دي كان اصلا فكره بتاعت مملكه بتاعت الدينكا. كويس. عايزين يبنوا في جنوب السودان غصبا عن الجنوبيين، وعايزين انه يستخدموا لغة الدينكا انه يكون ده لغة البارزة في دولة جنوب السودان. الحاجات دي كلها هم خططوا عليه، حتى زي ما انا قلت الهيستوري بتاع الجنوب. واحد فلنقاي جاء امبارح داخل في ارض الجنوب، قال: "داير اكتب التاريخ بتاع الجنوب". شوف يا جماعة عين قوي ده كيف، شوف عين قوي ده كيف يا جماعة، شوف العين قوي ده كيف. الناس ديل شالوا الكتب ده، كتب تاريخ بتاع جنوب السودان ده، كتبوا حاجات ده كله جاهز. انت يعني، هو الكتب، داير يكتب لك التاريخ بتاعك، وداير يحكمك انت وحاجات ده. شوف، شوف النفاق وين. عشان كده زمان كان جنوبيين ما قاعدين ينتبهوا للرسائل اللي احنا كنا بنرسلوه زمان، لانه كنا زعلانين وبنتكلم بزعل وكده، والجنوبيين كانوا ما قاعدين ينتبهوا. لكن كويس، هسه الجنوبيين بدأوا ينتبهوا. حتى القسيس، حتى المولانا، حتى منو بكورك: "والله يا اخي دينكا، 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 دينكا". يس، ما انتوا كانوا بعيدين لما نكورك دينكا، دينكا، دينكا. احنا قلنا: "يا اخي، يا جماعه، هوي، اسمعوا، ما دايرين انتوا اسمعوا". هسه الناس بقى في الواقع، الواقع ما فاضي. الدينكا هو يا لازم يتحمل المسؤوليات جنوب السودان، والدينكا لازم يدفع، must pay the price in South Sudan. So فللمشتركة، فكروا في الكلام اللي انا بتكلم عليه، لانه هو اعتبر انه الرسالة، شيل الكويس وارمي البطال، لانه ما في حاجة في الدنيا ده 100 percent. كل كلام انا قلته ده، شيل منه الكويس وارمي البطال ده برا. كويس؟ لأن الشغل ده لازم يكون قوة عسكرية، ما شغل سياسي. عشان جنوب ده تسقط إلا يكون شغل عسكري، إلا يكون شغل عسكري. وأنا لما نقول شغل عسكري، جوبا ده لازم تولع. وقلنا كلام ده مرة الفات، قلنا والناس قربوا لجوبا، وفي ناس شالوا ملابسات بتاعهم، شال سراير بتاعهم، وناس بدأوا يهاجروا ليوغندا، وفي ناس نزلوا طلعوا كاكي بتاعهم، ركبوا طيارات، جروا يوغندا. تاني ناس رجعوا ل square zero. Let's dialogue. Let's talk peace. Let's wait for elections. ده كله اسلوب بتاعت الجنك، هو داير يفتش اي طريقة تانية شنو عشان اقعد لك 5 سنة، 6 سنة، 7 سنة. لكن احنا بنقول لا. 2026 is the limit year we give it to the Dinka in South Sudan. When we say we give it to the Dinka in South Sudan, we give it to the Dinka government and the Dinka citizen and the Dinka criminals in South Sudan. 2026 is the minimal year. لك انت الدينكا، يا هاجرت من جنوب، يا رجعت للدائرة الجغرافية بتاعك، سكت النيب. وانت عارف الدائرة الجغرافية بتاعك ده أقرب ناس جنبك كله أسود. عندك أسود الغابة، عندك النوير، عندك الأنيواك، عندك وعندك وعندك. ديل كلهم كده يكون قاعدين ملفلفين جنبك. انت دنبك ده بس دخله جوا، وصله في جوا موج هناك بس، قال لي يجيك لحدي من راسك هنا. لأنك انت، اللي انت فتشته ده، تتحمله. لأنه كوركنا لكم من زمان. يا هو يا جماعة، افهموا. حكومة هو براو، ده ما community. هنقول سلفا كير، تلقى الدينكا بيجي طايرين. واك، واك، واك. لما تقول يا أخي حكومة، دينكا بيجي طايرين. واك، واك، واك. خلاص، بعد كده قلنا لكم، الله معاكم يا زول. فتحنا لكم الكبري، هسه دايرين بأي طريقة إنه كيف إنه يكون في سلام، يكون في تخاطب مع بعض. No يا زول، إلا نوير بول يتخاطب معاك، إلا نوير بنتيو يتخاطب معاك، لكن ما باقي نوير التانيين، ما باقي الجنوبيين التانيين، ما باقي 63 قبيلة في جنوب السودان. لأنه أقرب، ما عندك أي أقرب صاحب لك أنت كجنقاوي ولا دينكاوي إلا نوير بول، يا نوير بنتيو. That's it. إن شاء الله يا رب نوير بنتيو يحميك، والله العظيم. إن شاء الله يا رب نوير بول يحميك، لأنه ديل نساوينكم. نساوينكم يا جنق نوير بنتيو. نساوينكم يا جنق نوير بول. اسمعوا الكلام ده كويس. نساوينكم ديل اللي يجي يحاميكم، بعد كده يدخلوكم في جعباتهم، لأنه هم already بقوا حملانات. ناس تعبان دينق ديل بقى حملوهم عديل كده، بقوا نساوين. فالمهم، لكل المشاهدين، لو أسيت لزول يا أخي أنا بعتذر، وإن شاء الله هنتلاقوا معاكم في الرومات الجاي. زي ما أنا قلت، أنا ما بتاع كلامات بتاع الزمان داك، زول بيتكلم ساعة، ساعتين، 3، 4 داك. لا، أنا يعني ال limit time بالنسبة لي لو اتكلمت ويكون 45 دقيقة ولا 30 دقيقة. شفت كيف؟ أكتر من كده أنا ما بقدر أتكلم كتير. ليه؟ لأنه إحنا اتكلمنا كتير، قدمنا أي حاجة، قلنا حاجات كتير. كويس؟ فوقت الحسه إحنا بقينا بس بنتكلم في دقائق معينة وبنقفل اللايف. شكرا للناس اللي عملوا شير، شكرا للناس اللي قاعدين يستمعوا، وإن شاء الله هنتلاقوا معاكم في الفيديوهات الجاية. يعني دي رسالة بتاعت الليلة، وما أكتر من كده واحد هيقدر يقول يعني. 63 قبيلة لقدام ومشتركة لقدام، وبنتمنى إنه نسمع إنه جوبا ده سقط. دايرين نسمع إنه بلفم ده الدنكا جرو. دايرين نسمع إنه جيوان ده دنكا جرو. دايرين نسمع إنه الدنكا في refugees camp، لأنه الجنوبيين تعبانين من قعاد بتاع refugees camp. This time إحنا دايرين نسمع إنه الدنكا قاعدين في refugees camp. نمشي نديهم ولول، نمشي نديهم درع، نمشي نديهم قش عشان ياكلوا لمدة 22 سنة. شكرا لكم يا جماعة، وربنا يديكم العافية. بشير بشير من الولايات المتحدة بقول لكم مع سلامكم، إن شاء الله نتلاقوا في الفيديوهات الجاية. باي.